Nisseng minjo kana nia jama-jamang mungkin baik bagi kita. Satu pekerjaan yang mungkin kita lakukan itu adalah baik menurut kita, tapi belum tentu baik di mata Allah. Tapi sering kita lakukan, apa nia jama-jamang tena ja. Baji inji kusare. Tapi nasere wattu, napaciningkangko Allah Ta'ala, eh, amariku. Anne nu jamaya sanna kodina. Saya sering sampaikan itu pesan orang tua dulu kita. Massesa pangan, te massesa api. Massesa api, te massesa pabotorang. Battuanna Bapak Ibu, nakko pangan tamai bolata, punna palukka tamai ballatta, kira-kira apa nalle? Bone ballaji. Tapi tena nalle ballanu. Tena tu palukka, langsung naparitahung ballanu na lampa. Tena, Pak, bone ballattaji nalle, ringan-ringan lagi. Mingka punna pepe, kebakaran. Jangankan isi rumahmu, ballanu nalle tu. Tapi nia inja naboli, apa? Tananu. Betul? Tapi punna pabbotorang, oh, teamako kana bone ballanu, ballanu, tananu, nalle ngaseng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang semangat. Mudah-mudahan yang jawab salamku, tutup di kopinya. Selain kembali, salam itu doa, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bang, mana kopinya? Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil iman wal islam. Wa hiya ni'am. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Kaum muslimin dan muslimat, wabil khusus kepada sahibul bait, warkop yang telah mengundang kita semua hadir pada kesempatan pagi hari ini. Tentu harapan kita, semoga apa yang kita lakukan di pagi hari ini senantiasa mendapatkan berkah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabil khusus yang punya warkop, semoga tetap jaya melayani para penikmat kopi. Dan kita doakan semoga usahanya dilancarkan oleh Allah, dimudahkan segala urusannya. Kalau ada keluarganya sakit, semoga disembuhkan. Begitu juga dengan bapak-bapak yang hadir pada kesempatan ini, yang berkesempatan hadir di warkop ini, yang tadinya kita sudah sholat subuh. Alhamdulillah, satu kebaikan lagi yang kita dapatkan, yaitu subuh berkah. Sambil minum kopi, kita mendengarkan bacaan Quran, kemudian tausiah di pagi hari. Salah satu nikmat terbesar kita, Bapak Ibu, karena sampai saat ini ternyata Allah Subhanahu wa Ta'ala masih memberi kita nikmat iman, Islam, kesehatan yang mungkin tidak semua orang bisa dapatkan. Apatah lagi kita sudah memasuki bulan baru, tahun baru kita, tahun baru Islam 1447 Hijriah. Alhamdulillah, kesehatan kita, alhamdulillah, masih bisa kita nikmati. Yang mungkin tidak semua orang bisa dapatkan. Mungkin satu hari kemarin bagus badannya, sehat, tapi bisa jadi hari ini ada di rumah sakit terbaring. Jadi, satu kesyukuran kita, sepanjang saat ini kita masih bisa duduk, ya, syukur-syukur, ya, gitu, Bapak Ibu, bolehnya ki mempo-mempo. Bolehnya ki manjeng-manjeng ri kaderata. Sandina tena pammanjengang tu kaderaya. Sumpae penuh mantung. Lagi setengah mati menteng. Dibanding saudara kita yang ada di rumah sakit, yang mungkin mau seperti kita ini, mungkin bulan lalu masih sempat minum kopi sama kita. Tapi bisa jadi tahun baru Islam ini ada nih resepnya dokter, kalau bisa, Pak, berhenti minum kopi. Nah, kita hari ini alhamdulillah, aku lagi teman di Panau itu kopi ya. Tasikit, tasikit, selesai ceramahnya lagu suntuk. Alhamdulillah. Itu, Pak, yang harus kita syukur. Salawat dan salam semoga tercurahkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang senantiasa kita jadikan panutan, contoh dalam kehidupan kita. Nabi yang mengeluarkan kita dari zaman jahiliyah, kemudian memasukkan kita ke zaman Islam, sehingga alhamdulillah hasilnya bisa kita nikmati saat ini. Jadi apa yang kita rasakan Bapak Ibu, semua itu tidak lepas daripada perjuangan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana di saat itu ketika Rasulullah dihina, dicaci, dimaki, datang gunung, datang angin. Apa nakana, "Ya Rasulullah, pala kongkurillah Ta'ala. Semoga yang melemparmu, mencacimu itu saya langsung habisi." Apa dia bilang Nabi? "Kalau habisi, inai berkuda wae." Saking sabarnya Rasulullah, meskipun dicaci dimaki, dia masih sempat berdoa, "Ya Allah, orang yang lempar saya, orang yang caci maki saya itu belum tahu bahwa saya ini adalah Nabi." Maka kita ini sebagai umatnya Rasulullah termasuk umat yang luar biasa. Bagaimana seandainya kita seperti umat-umat yang terdahulu? Nabi Lut langsung kes, Nabi Nuh langsung kes. Appanggaukang konjelloa, langsung tong konjelloa anggappa. Tapi umatnya Rasulullah, ni boli-boli kangki. Agga kodi konjelloa, apa nakana sumpah itu? Sapa tak boleh itu, Pak? Kebiasaan tu katte. Nisseng mi nikana, nia jama-jamang mungkin baik bagi kita. Satu pekerjaan yang mungkin kita lakukan itu adalah baik menurut kita, tapi belum tentu baik di mata Allah. Tapi sering kita lakukan, apa jaga hati aja. Baji inji kusare. Tapi dia sering waktu napaciningkan ku Allah Ta'ala, amariku. Anne nu jamai sanna kodina. Saya sering sampaikan itu pesan orang tua dulu kita. Massesa pangan, te massesa api. Massesa api, te massesa botorang. Battuanna Bapak Ibu, nakko pangan tamai bolata, punna palukka tamai ballatta, kira-kira apa nalle? Bone ballaji. Tapi tena nalle ballanu. Tena tu palukka, langsung naparikarung ballanu nak lampa. Tena pa, bone ballatta ji nalle, ringan-ringan aji. Mingka punna pepe, kebakaran. Jangankan isi rumahmu, ballanu nalle tu. Tapi nia inja naboli, apa? Tananu. Betul? Tapi punna pabbotorang, oh, teá mako kanai bone ballanu, ballanu, tananu, nalle ngaseng. Bapak Ibu jamaah dirahmati Allah. Bahayanya di pabbotorang, kasih kani kanai. Bajiki kusareng. Apalagi nia nikana geng online. Oh, pinjaman online. Iya, di online ngaseng ini Bapak Ibu. Apa rasa mereka? Katte mungkin anjo alloa mitaki. Bajiki nisare. Belum tentu parakka ri dallekanna Allah Ta'ala. Nah, ini jamaah yang dirahmati oleh Allah. Maka dari itu, ya, sekali lagi, kita ini umatnya Rasulullah. Makanya syukur kita, Bapak Ibu. Allah itu selalu ingin melihat sejauh mana kau berbuat satu keburukan. Di saat itu saya menunggu taubatmu. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seandainya nampa singkammaki umat terdahulu selesai. Makanya seandainya tidak ada sifat Rahman Rahimnya Allah, tidak maki seng Bapak Ibu. Nah, makanya berkenaan dengan saat ini tahun baru Islam, ya, biasa kita kenal dengan tahun baru Hijrah. Hijrahnya Nabi dari Makkah ke Madinah, 13 tahun di Madinah. Rasulullah senantiasa berdakwah. Apa kita dakwai? La ilaha illallah. Bayangkan Bapak, ia ji nadakwai sampulo tallu tahun. Siapa semester aja luar biasa. Tapi nasaba lagi juga luar napa? Yakin anjel lo ummakan. Sehingga ada perintah, Rasulullah, aletteko, nia sik lagi mai tampak baji. Itulah makna hijrah. Jadi ada itu dibilang hijrah, allette pammantangan. Ya, dari Makkah Madinah itu hijrah dalam artian tempat. Kamma tu ni katte nakke ri bulu ammantang. Mae anrinni hijrah secara tempat. Tapi ada yang kita harapkan secara hakikat. Anu kodia nipela, anu bajika niboya. Jadi punna nia tau hijrah allette pammantangan, na singkamma ja sipa'na. Berarti dia hijrah hanya dari segi tempat, tapi secara keseluruhan, tena pa napela kinjo kakodia. Jamaah dirahmati Allah. Maka dari itu, bulan Islam yang diawali dengan Muharram. Ini tadi sudah dijelaskan. Empat bulan itu haram. Tena nakana harangan. Pada tentu biasa, nakke biasa Pak Ibu. Nakana warga, angngapa kiri Pak Niko, Ustaz? Ai, aku lagi angane nelo, nakana tena Ustaz. Ka Zulkaidah. Apa anjo Zulkaidah? Nakana taccibi. Oh, di pabbunting, angngapa nanu kodi nasi nampel kan jadi cibi tawwa. Allah ilaha illallah. Nakke ragu tong anjo. Jadi saya itu sampaikan, anjo nikana bulan taccibi, Bapak Ibu. Nasaba wattunna rumallang sanna jaina pakeluaranta. Betul? Sinampe antamai bulan Syawal, allappasaki sentaua. Le'baki Syawal, antamami Zulqa'dah. Le'baki Zulqa'dah, nia Zulhijjah. Apa si? Apa Zulhijjah sentaua? Akkoroban. Makanya biasa nakana bulan pacci. Bukan dalam artian anu natasa. Makanya kalau kita lihat dalam Islam, sebenarnya itu waktu tidak ada yang tidak baik, Pak. Tena nikana allo nakasa. Iya. Ikatte mantong sala. Apa ini? Siri itu wattu kunni nakana anak muda iya. Kiranya Ustaz punna sikali bunting beru, pengantin baru, mae tommi ri Bali. Bulan madu, begitu mau rapat kerja, apa nakana bene, pamoporang ada yang palang merah, Kak. Bellana tommo mae ri Bali. Nampa ruangan lagi tiga, nah. Injo paling kodi. Tapi kalau secara kita tidak ada, Pak. Teako suluki inne kodi wattua. Angani itu sinampe. Ikau panitiana. Ikatte ngaseng nia anrinni akkinung kopi. Pada dasarnya semua adalah peserta. Ndak ada panitia. Apa kalau masuk surga? Jadi punna nakana, eh, kau tama ko neraka, kau tama ko surga. Ngapa le singkamma? Nah, sama-sama jadi peserta. Betul? Coba punna mae ko pertandingan. Mae ko ngikuti satu kegiatan. Eh, kau apa? Peserta. Inakke peserta. Inne panitiana injo sampai panitiana ngisseng ngasengi. Kammatumi inne pa lino. Iya Allah Ta'ala. Panitiana, inakke pattantu ko kemae tampanu, te kau rupa tau. Jadi Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dari itu, sebenarnya dari bulan mulia ini tadi, yang tiga tadi ini, ya, Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram. Sigandeng ini tallua. Kemudian Rajab, tiga bellai. Nah, sekarang kita lihat Muharram. Nia tommo injo kana teako, nakana tau riolota teako panikkai bulan Muharram. Kana haram mantong. Yo. Padahal itu Muharram itu mulia. Nia sere pappasanna injo sampai Nabita, punna sibuntulu ko inne appaka bulan, satu, jangan kau saling mencaci maki. Teako sikodi-kodi ri parannu rupa tau. Karena ini bulan ketenangan, nisuro ko aggau baji. Ini Muharram apa baik? Jadi punna ko Pak Bunting, Pak Bunting tolong aku. Tiang tu mati. Iya. Ada yang alhamdulillah sekarang ada yang dipakai nikah 1 Muharram. Sampai dengan si panikah. 10 Muharram. Anu saya nganu Pak Haji, anu jo. Nah, kalau kita melihat dari 25 nabi, hampir semua itu terjadi di bulan Muharram. Nabi Adam. Nitarimai toba'na ri Allah Ta'ala. Itu bulan Muharram, 10 Muharram, Pak. Apa ji doanna Nabi Adam? Sere ji dosana, nanipasambila suluk suruga. Coba kunjo katte. Sere ji panggaukang dosa napare Adam, nanisuro suluk, ikatte deh. 1 kali 24 jam. Tena mi lere, nisengaja atau tena nisengaja. Angapa nipala popporo? Ngapa pi nitoba? Biasa, rumallang. Padahal nakana Nabita, usahakan pala popporo konjo allo. Angapa? Jangan sampai aggau dosa ko natena panu toba, na nariolo matea. Nah, bahaya. Jamaah dirahmati Allah. Itulah tadi, seandainya tena nikana pangamaseanna Allah Ta'ala, Bapak. Tena mo nisseng inne mi katte ngaseng umma'na Nabita. Allo bangi. 1 kali 24 jam tidak lepas daripada salah dan dosa. Sedangkan Nabi Adam sere ji dosa nagaukang. Nanidungka suluk suruga. Ikatte, masya Allah. Tena mo nisseng. Mulai ki bali, anggenna kamma-kamma ni. Sennena kapang niparikarung, tena naganna jo karung. Tapi nakana Allah Ta'ala, Rahman Rahim, kusanna doa. Beda kalau kita sesama manusia. Punna manusia, Pak, memang nasawal kita nampa mukura. Ada satu kata, sisa'bu kabajikang nupare, 1000 kebaikan yang kau buat pada diri manusia, itu bisa terhapus dengan satu kesalahan. Tojeng atau tena. Betul atau tidak, Pak? Iya. Coba punna sangking bajitta ri paranta rupa tau, mingka punna nia sere kakodiang nigaukang, kira-kira niurangi kere, sisa'bu atau sere? Sere. Sere tu, kemae ngaseng je sisa'bu. Weh, nisengaja tena, pokokna jelo. Pokoknya sama itu anak kalau di sini, satu kali satu, satu. Anggenna sampulo, nania sere salah. Minjo nipakalompoi. Eh, sala mantong. Padahal anapa bisa lapang. Terus gini, ya. Yo, kammatumi injo katte rupa tau. Cuma nakana Allah Ta'ala, punna nikana le'ba joko gau anu kodi nanu era jo angngurangi. Teamako gaukangi anjo nuka-nuka kodia, apa nakana Allah Taala lalang Kuranga, "Innahu kana tawwaba." Upa' mopporangi sibuntulu dosana rupa taua. Mungkin a'bungkumi anjo sampai dosayya. Tapi karena se're wattu mustajab sehingga berdoa pala popporo mae ri Allah Taala, nanampa mopporangki Allah Taala. Itu kebalikannya. Kalau 1000 tadi dosa yang kita lakukan, tapi bisa terhapus dengan satu kesalahan. Ya hebatnya Allah Taala, Bapak Ibu. Tapi ini bulan Muharram. Ia nampai inne se're Nabi. Apa ko? Nabi Yunus nanikallung e. Toh. Apa anjo paddoanganna anjo Nabi Yunus nanipasulu' anjo ri battanna jukuka. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Jadi katte bapak punna eroki mana bainenta, anjo bacai. Nakke biasa konjo ri Bulua. Kebetulan eroki mana bainena ri Ternate. Apa nakana Pak Imam, barakku'de juku macam-macam inne. Bainengku kana manaki. Kita tikamma ri Mangkasara maki. Nakana lewat teleponmo Pak Imam. Lewat teleponmo. Kana bacai inne. Le'baki baca nampa painungangi. Le'baki injo 1 jam kemudian kutelepon, manami bainena, nakana tena. Angngapa, Pak? Na nakke ji tattai-tai, Pak Imam. Ikau nginung, nakana iyo. Kukana painungangi, ikau nginungi. Coba, Pak. Ia mani punna salah-salah tappa kita, Pak. Bapak Ibu jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Toh. Alhamdulillah, dia dikeluarkan dari perutnya ikan, anjo terjadi tongi bulan Muharram. Niluwa, suluk anjo ri battanna jukuka Muharram tu. Nabi Ibrahim salamaki battu ri pepeka, wattunna ero nitunu. Bulan Muharram tu jadi punna, kalau kita mau berkesimpulan ini sebenarnya, bulan Muharram itu bulan mulia, bulan kemenangan seluruh para nabi. Cuma katte injo umma ri bokowa e, biasa ja. Taniamo panggaukang nakana, nilappo injo wattunna Muharram, jari kodi panggaukang. Teako pabbuntingang allo sanning kana nakasa. Jadi punna tuju ji allo. Kemae moko lewat. Sama tuju injo sari'battang, tuju sari'battang. Inai arenna pertama nakana I Sanneng. I rua I Salasa. Yang ketiga Daeng Raba. I Kammisi. Jadi punna sangang tuju ko sari'battang. Jadi battuang kananna ia. Kita harus pahami ini Muharram. Jauh sebelumnya tadi sudah diingatkan. Maka dari itu, hijrah yang sebenarnya itu meninggalkan segala perkara yang buruk menuju kepada perkara kebaikan. Punna nissemmi sompeng jama-jamanga nangkodi, kipilari, a'lette komae ri anu baji. Kammantu injo ri tampaka. Punna le'ba maki dakwa injo ri tampaka, natenamo napilangngeri injo taua. Ia mantu nikana lette mako, mae ri tampa maraeng. Karena ada satu ungkapan, tidak akan diazab satu daerah itu, satu kampung, ketika tidak ada yang menyampaikan. Lagi pertanyaannya, daerah mana saja ini yang tidak bisa dimasuki? Saya kira saudara-saudara kita Jamaah Tabligh, tena manisseng antu mae daerah apa manipantamai. Ya, maka dari itu sekali lagi Bapak Ibu, ya, satu nikmat, ya, yang terjadi dalam Muharram itu adalah sebenarnya bulan mulia, bulan yang betul-betul, ya, satu kesyukuran kita karena di situ Allah menginginkan banyak-banyak kau bersyukur. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Ini ayat ini Bapak Ibu. Dua kawan kita. Nikmat itu bisa berubah dengan dua hal. Pertama, bisa mengantarkan kita masuk ke surganya Allah. Yang kedua, bisa jadi apa yang kita dapatkan selama hidup bisa jadi bencana bagi kita. Jadi, inne rua ia. Kere injo a'jari pappinyamang tama ri suruga ia. Ia, punna sompeng nasareko Allah Taala, nugaukangi injo betul-betul. Apa nasareko Allah Taala? Kau nikmati betul yang tidak lepas daripada jalannya Allah. Nisareko kagassingang. Dan dikasih waktu. Ini yang terkadang manusia lalaikan. Makanya kalau kita buka-buka itu Al-Quran, sebenarnya rua ji antu paling lingu ki, Bapak Ibu. Inne tompo'na linoa. La tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Eh, orang-orang yang beriman, jangan sampai gara-gara keturunannu, barang-barannu, nutakkaluppa angurangi mae ri Allah Taala. Ini yang kadang-kadang bikin lupa-lupa orang. Antu mi sambayang, ah, anganu sibuk ma. Inne bisnisku e. Padahal riolo wattunna tenapa apa-apanna. E, Karaeng, ngapa tommi na kodong najai dalle. Angapa mi injo punna jai dallekku, ya Allah, assidakka, ya Allah. Nisare kabajikang apa nakana sibuk ma. Tea maki bellai Korun. Toh Korun, inne Korun riolo pasanna kasi-asina. Tena mantommo tu kasi-asi injo ri tampaka passangalinna Korun. Tapi pala doang ri Nabi Musa, Musa paddoangang sa ku rong. Kamma tu inne mae katte, niatto ulama apa kan ya, ustaz kipaddoangang sa ku rong supaya berubah-berubah sedikit ini nasib. Nipaddoangang mi. Akhirnya apa? Korun tadi hanya modal cincin batu-batu. Alhamdulillah. Iya injo palagi dallena. Tapi karena begitu jaya, nibattui rupa tau, eh, Korong, urangi kodi. Apa nugappaiya passingalinna Allah Ta'ala pata, natitipkan jako supaya rokki abbarakka, Korong, kipasuluki sikedde intu nisakkang. Apa nakana Korong? Angapa nakamma? Anak ikkareso. Battu jeni songokku. Angapa nakiro kamma pasuluki? Allah ingatkan, eh Korong. Tena panunggu rai wattu riolo. Akhirnya apa? Nilamungang isse gambar-gambarang. Iya biasa tau nakana harta Korong. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah. Jadi pada dasarnya itu cobaan tidak hanya pada saat kita miskin, termasuk pada kita yang kaya. Nah, coba ngasih itu Allah Ta'ala, oh, di kamma ni, i Rahmang anni, usare, ini kana kamma jika. Ya, nikmat yang banyak, apakah dengan nikmat yang banyak itu dia betul-betul dia manfaat? Atau ini ya, anu, tangkal aku sare, coba, pakrisi, apakah dia bisa bertahan? Aku lenji dia tetap sholat meskipun dia miskin. Eh, ini coba ini Allah Ta'ala. Makanya dalam Al-Quran itu ada dua permohonan. Rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Nyattongan juru pateppa la doa kare kisare kebajikanna lino temoka akhirat. Nakana Allah Ta'ala silahkan. Allei. Ini biasa tau ini apa namanya? Dan baji-bajina dallena. Ina tu nasambayang ini tu je dallena. Makanya kalau kita pikir Bapak Ibu, zikir yang sering kita ucapkan 99, 33, Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar. Ini kan jumlahnya 99. Iyamini pappinyamang napasadiangi Allah Ta'ala, matturi umma'na tau tappaka ri Allah Ta'ala. Anjo seria pa, iya ji injo dibuat ri tompokna lino yang sudah Bapak Ibu nikmati saat ini. Jadi iyane ninikmatia ri lino sebenarnya seri ji persen. Ini mana menang ini sekian miliar rupa tau. Jauh. Kimainnya 99, iya minjo salah dipasadiang. Matturi tampani. Jadi pun anak-anak eh jadi nanungku, jadi nanungku. Anak-anak tasir itu bersih. Mana-mana. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian apa? Bagaimana nikmat itu bisa mengantarkan kita masuk kepada surganya Allah itu tadi? Nasareko kagassingang Allah Ta'ala, nanupake angngurangi Allah Ta'ala. Kan Allah kasih sehat. Boleh juga masih tambah. Apa sih yang paling linguki? Eh, keluarga, anak. Biasa itu biasa ibu-ibu. Kamma tu nuwe barajama. Nah, biasa rajin karena itu anak apa imam? Bagi sentian kamu situ misalnya anak-anak nganu ini pas ke apa imam? Anggap sing anu, apa susu? Anggap sing, ya, tiana masing. Tiana nunjuk-nunjuk masing. Ya, ya, Pak. Amwalukum wala auladukum. Jamaah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh. Kemudian selanjutnya, "Fazkuruni azkurkum." Nakana Allah Ta'ala ngurangi ku. Ya. Kemudian setelah kau ingat saya, isyukuri apa pasal itu? Ini kan, kan. Jadi, "Fazkuruni azkurkum." Mengurangi Allah Ta'ala. Bukan mengingat itu, nia tulisan Allah itu biasa. Tena mau nijanjang bawang itu. Maksudnya, "Fazkuruni," gaukangi passurona Allah Ta'ala. Liliangi papisangkana. Makanya Al-Fatihah yang Bapak Ibu baca itu, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Mas, tena tu nabalik, "Nasta'in na'budu." Maksudna injo, na'budu Korong. Gaukammi rong passuroangku nakana Allah Ta'ala. Karena sering tu waktu nasta'in akan menyusul. Teki berharap ki nasta'in Bapak Ibu, kalau na'budu kita bermasalah. Kan biasa katte rupa tau. Sanna jaina rotta. Tapi nipaingat ki sambayang. Nikana lebba jako sambayang lohoro. Nakana tena anjama. Sambayang asara, nakana anjokka mereka. Sambayang mangaribi, maceki jalan Bandang. Sambayang isya biasa ri warung. Sambayang subuh kasiangngang. Pagi-pagi appala doang ko. Ya, mudahkan segala rezekiku. Nakana Allah Ta'ala, "Boleh aku ciptakan." Apalagi anu baja, nani suro sambayang sanna kuttuna. Azan yang Bapak Ibu sering dengar, "Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah." Tenantu nakana hayya 'alal falah ro, hayya 'alas shalah dulu. Lebba pako sambayang, apa pabalasanna? "Hayya 'alal falah." Kamma tu mi sampai, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Tena nakana nasta'in na'budu. Jadi sebenarnya tu Allah Ta'ala irujaki nacini, anggenu ke main rupa tau. Kusare ko pappinyamang, apakah selama ini kau bisa nikmati, tidak lepas untuk menyembah kepadaku. Ya, itu. Jamaah dirahmati Allah. Apalagi, "Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum." Nakana si Allah Ta'ala, "Appala doang ko rong kusare ko." Apa pipai? Nakana Allah Ta'ala, "Punna nurangika, kurangi tongko." Yang kedua, yang selanjutnya tadi, "Appala doang ko rong kusare ko." Jadi apa ini sebenarnya katte rupa tau irotta? Ini mangka menyesal Allah Ta'ala. Wajarlah ayat dalam Al-Quran sekian banyak terulang-ulang. "Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban." Battuangkana, eh, nikmat mana lagi yang manusia kau dustakan? Mulai cappa'na ulunna genna cappa'na bangkenna. Tena nakkulle nireken. Nipaccini'ki, tena tu pole. Pallangngerenta, pakkananta, limanta, bangkenta. Tidak ada satu pun. Tena pole kapang rupa tau appare kalkulator nakkulle ngaseng nareken injo pappinyamanna Allah Ta'ala. Manna tikamma sumpang secerdas-cerdasnya manusia, Bapak Ibu, dia tidak akan bisa hitung nikmat itu Allah. Makanya kita hanya bilang, "Subhanallah." Jadi pala doang injo. Cuma di sini yang namanya doa perlu juga keikhlasan. Karena tu biasa pala doang, karena liu-liu sampai antara hati dan ucapan berbeda. Ri tangnga ri tamparang. Nihantami bombang lepa-lepana. Tidak ada mi keselamatan, Bapak Ibu. Apa mi pala doang? Ikaraeng, punna nipasalamakkang anggenna Paotere, akkerekkang sapi. Saking erona injo salama. Abbiring-biringi Paotere nakana, bembe mo deh. Abbiring-biring injo nakana, jangang mo. Abbiring-biring injo nakana bayao. Battu ri Paotere apa nakana, tena jagarang abbalu-balu. Battu ri ballana, abbola ballana. Apa nakana, ikaraeng urusanta ri tamparang, anggapmi angngiranga mae ri dara. Coba yang kamu baik. Makanya doa itu senjata kita sebagai umat. Afdalul ibadati doa. Yang paling afdal itu doa. Cuma sifatnya doa itu tiga, Pak. Satu, kes. Tena penjajaki ri ballatta. Apa nikana? Weh, nyamanna nganu sinampenne. Ngopi pagi. Mudah-mudahan nia ja kopi kugappa. Tena pa nu battu, rinni nia mi ri meja. Betul? Apa arenna? Kes. Syukur mangka kita maki bellai wattunna Idul Kurban. Mungkin tena injo sampai rulunta ri pikiranta nia angngerang kita daging. Tapi apa nipala injo wattunna pallappasang, ya Allah? Mungkin dari sekian banyak doata, nia tong sikedde niselipkan, ya Allah, ya Allah, jangan rangat daging ne tallung allo. Alhamdulillah. Oh, datang asing, nia daging ni, terima kasih. Apa nakana? Alhamdulillah. Manna mamo tena kukaroba karaeng, tapi alhamdulillah nia mangkang sare. Itu ni rezeki doa anu. Yang kedua, ada doa yang ditunda. Itu ikaraeng apa tu, minaku naik Makkah konne. Tiap tahun kupala na tena nijawab. Nasaba katena memang ndaftar. Ndaftar ko ri biota. Insya Allah naik ko. Tujuh ini. Nah, yang ketiga, ada doa yang sifatnya investasi. Mungkin allo bangngi ki appala doang, anggenta mate, na tena pa nikabulkan. Apa kalanynyaki injo doa iya? Tena, bisa jadi lari kepada anakmu, bisa lari ke cucunu. Tapi beta doa anak, Kak. Battu kemae ne dalle, kana tadi maka kupala. Cuma karena dia minta tua ya, Pak. Makanya satu pesan kita hari ini, sering-seringlah kau buka tangannya orang tuamu. Nih, maksudna sudah tena dibuka bawangi. Punna nia dallenu, allabbi-labbi, na lebba'mo nusare bainennu, lebba'mo nusare anaknu, na injo labbinna, kisare tongi tau toanu. Punna tallasa inji. Semakin sering kau buka tangannya ibumu, maka semakin Allah buka rezekimu. Inai rupa tau tompo'na lino 1 kali 24 jam yang tidak pernah lupa doakan. Sahabatta belum tentu. Inai injo, Bapak? Tau toata. Tena paki nalangngere, tena paki nacini, tena paki nakalangka, lalang injaki battanna, tapi nia mo nasaring rasa-rasa. Milangngere, sapu-sapui battanna, anakku hebat, anakku pintar, garamu. Coba ya, itu intinya. Jamaah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian terakhir, sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima segala ampunan umat yang senantiasa istiqomah di jalan Allah. Jadi, manna tikamma jaina dosata, Bapak Ibu, nakiero mangka ja toba, insya Allah berikan itu. Maka dari itu, sekali lagi, ya, mungkin kita hina di mata manusia, tapi belum tentu hina di mata Allah. Bisa jadi di mata manusia begitu banyak penghargaanta. Punna nipikki injo ri ballaka, jai mi sertifikat nigappa. Jai mi ngasiki selamat. Tapi apakah ini sama di mata Allah? Belum tentu. Jangan sampai baji'ki ri paranta rupa tau, tapi kodiki ri dallekanna Allah Ta'ala. Tapi anjo baji', baji'ki ri paranta rupa tau, lebih baji' pa mae ri Allah Ta'ala. Itu yang kita harapkan. Saya kira ini satu motivasi bagi kita semua. Semoga Bapak Ibu yang hari ini diberikan nikmat kesehatan, syukuri, dibanding saudara kita yang ada di rumah sakit. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wallahu a'lam bishawab. Billahi fi sabil haq. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.